نو گٔنۍ یہِ، گژھِ نہٕ یَتھ لَگہِ یا سانہِ کٔشیٖرِ تعلُق پٮ۪ٹھ۔ اہن، اَدٕ کیٛاہ گژھٮ۪س؟ نو اوترٕ تام ٲسۍ أسۍ أمِس گوٗرِس رَٹان دۄد۔ نو 35 رۄپیہِ چھُ أمۍ چوڑمُت حِساب۔ نو وۄنۍ چھُس أسۍ یورٕ دِوان واپَس، یہِ چھُنہٕ 28 رۄپیہِ تہِ دِوان لیٖٹرَس کِہیٖنۍ۔ یہِ ہے بیٚنہِ گوٚو تاوَن، یہِ گوٚو تاوَن۔ ییٚمہِ وِزِ یِوان نیُن چھُنہٕ آسان، تَمہِ وِزِ چھِنہٕ یِم دِوان کِہیٖنۍ۔ ییٚمہِ وِزِ پانہٕ چھُکھ آسان کٕنُن، تَمہِ وِزِ گوٚو ہوٗتاہ تہٕ یوٗتاہ۔ اہنہٕ، کَرِ نہٕ یَتھ تعلُق پٮ۪ٹھ میون خۄداے، تیٚلہِ کیٛاہ کَرٮ۪س؟ یہِ گٔے ترٛٹھ۔ بہٕ ٲسٕس سونٛچان، وۄنۍ چھُ أمۍ تھوٚمُت 35ے رۄپیہِ، لَگہِ بَلاے کِلوَس۔ بہٕ ٲسٕس دَپان، أسۍ دِمہوس واپَس، اَتے گژھِ کٲم، یہِ تہِ رَٹہِ برابر 35 رۄپیہِ۔ نہ حرام گٔے یہِ، 28 رۄپیہِ تہِ دِوان، 27 رۄپیہِ دِوان۔ یہِ گٔے نارٕ ترٛٹھ۔ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم؟ تۄہہِ ساجہِ آسکھ وُنہِ تٔتھۍ پرٛٲنسٕے زمانس۔ تۄہہِ آزے چھُ لگے بلاے نوٚو نوٚو زمانہٕ۔ آز چھُ یِہُنٛدُے چلان۔ گرٛیستٮ۪ن ہُنٛد چھا چلان، لگہِ ہا بلاے کُنہِ جایہِ؟ گرٕ والٮ۪ن ہُنٛد چھُنہٕ چلان کُنہِ تہِ جایہِ۔ یہِ یِمنٕے خۄش چھُے گژھان تہٕ تی۔ ژےٚ چھَکھ نا وٕچھان، اوترٕ ٲسی رٲٹھ وانٛگن کِلو دٲوُن نہ۔ دِتِتھ یِم أمِس دُکاندارس، اہن وٕچھُتھ نہ، 20 رۄپیہِ تہٕ 15ے رۄپیہِ دیُتنٕے کِلوس۔ پانہٕ چھُ کٕنان تِمے رٲٹھ وانٛگن 30 رۄپیہِ تہٕ 60 رۄپیہِ۔ اہنہِ لگہِ بلاے کُس خۄداے بوزِ، کس ونو؟ سون ہے بوزُن لایقٕے کانٛہہ اگر نہٕ رۄب تہِ آسہِ ہا۔ چانے کتے آسہِ سُہ تعلُق پٮ۪ٹھ گوٚمُت، أسۍ آسہٕ ہا وٕڑیمٕتۍ خبر کر۔ تہٕ وۄنۍ کیٛاہ ہے کرو، دی سٲرسٕے نار۔ ہٮ۪تہٕ غمہ تہٕ نیر دَپُس دِ 25ے رۄپیہِ۔ وۄنۍ کُسٕے تفریٖق چھُے ژےٚ؟ ہتو اہن نہٕ، بہٕ گژھس نہٕ مانن واجنہِ آسٕنۍ۔ بہٕ ہاو دِمہٕ ییٚتٮ۪ن ہمساین دۄدٕ کِلو کِلو، مگر أمِس گوٗرِس ناو دِمہٕ۔ یِم ہمسایو چھِ ییٚتٮ۪ن 30 رۄپیہِ توتہِ کِلوَس دِوان۔ نو یہِ نَے چھُ ماننٕے 28 دیُن۔ کیٛاہ گوٚوم، کیٛاہ گوٚوم؟ وۄنۍ ٲسۍ یِہِنٛدِ دُکانَس پٮ۪ٹھ یہِ کوٚش بوٗریا ووٚش بوٗریا پھیڑا ویڑا یِمَن چاروایَن کیُتھ اَنان نہ۔ اَتے اوسُس اَپٲری آسان نَکھٕ تہِ ووٚتھمُت۔ نو لَگہِ، یہِ چھُنہٕ ماننٕے، دَپان ہے دۄدَس گوٚو سرٛۄجَر، دۄدَس ووٚتھ۔ اہن، یہِ اگر پرٛٮ۪تھ کُنہِ چھُ کھسان، ژٕ چھُکھ نہ وٕچھان درٛۄجر کیٛاہ چھُ آز؟ یُس 5ن رۄپین چیٖز اوس بنان، سُے چھُ آز بنان 50ن۔ أتھۍ یُس کٔشیٖرِ ہُنٛد کار آسان، یتھ گرٕ وٲلۍ زینہِ ہا رۄپیہِ 10، تٔتھۍ والان۔ مےٚ چھُنہٕ یِوان سمجھے یِہُنٛد کاربارٕے۔ ہتے ساجہ، ژٕ چھکھ مِلناوان پیٖنتٮ۪ن پٮ۪ٹھ لڑٲے۔ تلے بیہہ پانس ژھۄپہٕ کٔرِتھ، وۄنۍ کتے کھسو تِموٕے 2 رۄپیو سۭتۍ آسمانس أسۍ؟ ییٚتہِ نے نیران لچھن تہٕ کرورن کینٛہہ، وۄنۍ کیٛاہ نیرن تِمن چانٮ۪ن 2 رۄپین؟ وۄنۍ لاگکھ ژٕ بٔلۍ ہنٛگتہٕ منٛگس پٮ۪ٹھ 2 رۄپین پٮ۪ٹھ لڑٲے۔ اگر اتہِ یِم ہمساے بوزن، تِمے دپن پٮ۪ٹھ، کیٛاہ دٔلیٖل، کیٛاہ دٔلیٖل؟ پتہٕ چھُ منٛدچھان انسان وننس کتھ پٮ۪ٹھ ٲس لڑٲے۔ تلے دیکھ بلاے ولاے، وۄنۍ ییٚلہِ یِموٕے 2 رۄپیو سۭتۍ تِم آسمانس کھسن تہٕ وۄنۍ کُس ٹینشن چھُے ژےٚ؟ نیرِ روزِ صدقے جاریہ اوٗرۍ۔ مہ ہےٚ ژٕ ٹینشن، اسے گوٚژھ خۄداے أمِس وۄزجہِ صحت دیُن۔ ہے خۄدایس حوال، دۄدس 7-7 کِلو ٲسۍ أکِس ٹایمس دِوان، دۄن ٹایمن یہِ 15 کِلو دۄد دِوان اَسہِ۔ اہنہِ، اَسہِ کُس ٹینشن چھُ؟ نیر، کینٛہہ نَے چھُ پرواے، أمِس تھٲینہِ میون خۄداے وارٕ وتہِ، صحت دِنس میون خۄداے۔ مہ ہےٚ غم، وۄنۍ کتہِ کھسو أسۍ تِمنٕے 2 رۄپیو سۭتۍ آسمانس؟ ہتے گُلشن، اتھن پوک دِوان دِوان دِژاے أمۍ گٔنِس ششتٕرن رۄپیس 200۔ وۄنۍ آیہِ یِمن مژھِ پاو، وۄنۍ کر تۄہہِ مہربٲنی، تۄہہِ وۄنۍ نُنہٕ ترٛکھ ژٕنیکھ۔ پانس ہے چھے توتہِ پتہٕے، مےٚ چھُنہٕ پتہٕ بنان یہِ نُنہٕ دار کھیوٚنُے۔ مےٚ چھُ لگہِ بلاے سۭتی گژھان پرٛیشَر ہاے۔ بہٕ چھَس پتہٕ آسان ووٹ چھُن ونان۔ گۄڈے چھکھ ژٕ أنِتھ تہٕ مٲنِتھ ترٛاوان زیادٕ اَتھ نوٗن۔ چھے پتہٕے آسان، یہِ چھَنہٕ کھٮ۪ونٕے نُنہٕ دار نہ۔ اَمے چھَس ترٛاوان۔ وۄنۍ کٔرۍ زِ مہربٲنی تہٕ مہربٲنی۔ بہٕ ہے رَنہٕ ہا وۄنۍ پانے نہ۔ مےٚ چھُنہٕ پانس سیزرٕے ٹھیٖک۔ مےٚ چھُ لگے بلاے کلہٕ تہِ گیران۔ بہٕ چھَس پانہٕ تہِ گیران، بیٚیہِ چھُم ۂٹِس سُہ کرٛیٚہہ ہیوٗ۔ کینٛہہ مت وَنتَم، کینٛہہ مت وَنتَم۔ ہۄپٲرۍ چھُم یِمن دندن تہِ لگان۔ ڈاکھ گوٚو یِمن دندن۔ بٕجرس منٛز نہ حظ چھُ پتہٕ انسانس کٕہٕنۍ تان ٹھیٖک لگے آسان۔ ادے ممی، کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ پرواے۔ وَلَے بہٕ ہَے تھاوَے اَتھ نوٗن ترٛاونَے، پَتہٕ یوٗتاہ خۄش گژھی تیوٗتاہ ترٛٲوزٮ۪س پَتہٕ پانَے۔ وۄنۍ کَتہِ ترٛاوَس بہٕ نوٗن؟ مےٚ چھُنہٕ یِوان آیی اگر نہٕ مےٚ نوٗن برابر آسہِ۔ اس لیے کَر ژٕ کٲمٕے، ژٕ ترٛاو پَتہٕ اَتھ پانَے نوٗن۔ گژھِ نہ ٹھیٖک؟ یوٗتاہ پَتہٕ خۄش چھُے تیوٗتاہ ترٛاو تَس۔ تیٚلہِ اَدَے، ٹھیٖک ہَے چھُ، مگر بیٛاکھ چیٖز نہ کٔرِتھ نہ یِوان زالہِ اَسہِ یِم ناٹہِ پھٔلۍ زٕ۔ تھوڑا تھٲیزِ دَرِ آیہِ، نہ زیادٕ سٮ۪نراوکھ، اَتھ نہ چھُ پَتہٕ مَزَے لَگان۔ ییٚلہِ تھوڑا ناٹہِ پھوٚل چھُ دَرِ آیہِ آسان، اَتے چھُ اِنسانَس یِوان تسلی ییٚلہِ ناٹہِ پھوٚل اَکھ چھُ کھٮ۪وان۔ یُس یہِ شیٚنیومُت چھُ آسان، مےٚ چھُے نہٕ لَگے بَلاے اَتھ آیی یِوان۔ یہِ چھُ ترٛاوان اِنسان ٲسَس منٛز، اَتھ چھِ آسان چھَلہٕ گٔمژٕ۔ اِنسان کَران ناٹہِ پھٔلِس تھَپھ، تَتھ گژھان نٮ۪صبہ نٮ۪صٕب۔ اِنسان گوٚژھ ناٹہِ پھٔلِس لَمُن، تَمے سۭتۍ چھُ یِوان لَگے بَلاے تسلی۔ ہُتھ پٲٹھۍ نہ چھُ یِوان، ہُتھ پٲٹھۍ زَن کھٮ۪مہٕ بہٕ ماز ترٛکھ تہِ۔ اَدَے مٔمی، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، وَلَے بہٕ ہَے کَڑٕ اَتھ سیٖٹی زٕ کَمٕے۔ کینٛہہ چھُنہٕ، وۄنۍ کیٛاہ دوٚرُے پَہمَتھ تھاوہون، وۄنۍ ییٚلہِ ژےٚ دوٚرُے چھُے پَسنٛد، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ تۄہہِ تُلہِ لَگے، بہٕ ہَے گژھٕ أمِس ہَشہِ سلیٖمَس نِش نہٕ۔ تِمو تہِ ہَے چھِ راتھ گاڈٕ اَنِمَژٕ۔ تھایہِ ژٕ نظر مُشکِنہِ اَدٕ پر کیٛاہ چھُ یَپٲرۍ تہِ۔ وۄنۍ وٕچھزِ ژٕ یُتھُے تِم لاگن رَنُن تِمَن۔ سُہ ہَے چھُ مَزٕ آسان تِمَن، سُہ ہَے چھُ مَزٕ آسان۔ کینٛہہ مت وَنتَم، کینٛہہ مت وَنتَم۔ تَہَنٛدِ مُشکہِ سۭتی چھِ لَگے بَلاے آبہٕ گٔلۍ یِوان اِنسانَس۔ تیُتھ چھُ تِمَن مُشُک آسان۔ اگر ژٕ تہِ رَنہِ ہَکھ تیُتھُے جان گژھِ ہا۔ وۄنۍ گژھے بہٕ تٔمۍ سٕے نِش، بہٕ وٕچھے رَنان چھا کِنہٕ تیٚلہِ مے بہٕ گاڈٕ گٔنۍ ہا نہ کھٮ۪تھ۔ مےٚ چھے ٹَٹھ یِم گاڈٕ۔